Pagi. Bangun. Mana uang kos-kosanmu? Bangun, aku itu, nang. Harus kau bayar dulu kos-kosan, baru tidur ko terus. Bangun. Mana uang kos-kosanmu? Kos-kosan. Ya, belum pi ada. Belum pi ada ini. Bagaimana carana mau bayar kalau begini? Tinro ko terus. Kami jo. Kami jo. Kasih waktu lagi. 2 hari, 2 hari lagi, waktu, waktu terus. 2 hari. Sudah masuk lamaran kerja, Bos. Di mana? Di sana. Cepat, bela. Pergi dulu, pergi mandi. Pergi dulu, pergi mandi, Om Di. Aduh. Bisa minta tolong, Bos? Apa? Cepat selesai nih, katain orang. Enak suruh lagi. Bilang mana kau mandi? Lah, betul. Begini, kan? Terus kemudian disuruh terus pikir aja. Ini saya urus, kan? Urus, kan? Urus. Ya. Bukannya kamu yang mau kerja? Kita mi. Kita mi. Perlu ka, kodong, kerja. Tidak ada barang, bosku. Coba lihat ijazahmu atau pengalaman kerja kamu. Belum pi ada ini, bosku. Aduh. Ayo, ikut saja. Yang mana ini tempat kerjana? Di sana. Tidak apa-apa ji, kayak aku. Tidak apa-apa. Oke. Oke. Iya, iya, iya. Bos, bos, kamu begini bisa kerja apa? Iya. Kerja apa? Iya. Yang mana ini, Kak? Sini mako. Sini, Kak. Baju di apa? Masuk ke sini. Gelap, nah. Kenapa gelap sekali? Gelap sekali. Kasih makan bebek sama ayam, nah. Ini. Kasih makan. Kalau kamu, usir ki masuk di sini kalau sore. Tapi jangan ko sampai ke pekaranganna orang, nanti didenda ki 10 juta, nah. Oke? Oke. Tapi tinggi ji ini honorna? Tinggi, tinggi honornya, tinggi. Oke. Oke. Makasih sudah bekerja sama, ya. Oke, selamat bekerja, ya. Siap, siap, siap. Ingat, jangan kasih masuk ayam ke pekarangannya orang, ya. Iya, siap. Bos, jangan ko sampai ke pekarangan orang, bayar ki 10 juta tu. Mau ko, baru pi gaji baru lagi. Dulu lagi, anu. Iya. Atau begini, pi mau dulu. Oke. Siapa yang kerja ini, ya? Wih, wih. Jagai dulu ayamna ini orang. Wih. Oi. Jagai dulu, mau ka pergi, ya? Mau pergi mana? Ada ketemu orang di sana. Tunggu dulu. Tapi hitung-hitung, kasih ka uang 10 ribu tuh, jagai. Ka ndak ada uang, apa saya ini, ya? Daripada masuk ki pekarangan orang bayar ki 10 juta. Yang mana yang nupilih? Jadi, kasih 10 ribu atau kasih 10 juta orang? Entah apa yang merasuki Itu dah, kali 5 ribu ni, nah. Ni. Oke, ni. Oke. Apa ini 10 ribu? Biar bayar ongkos kan ndak dapat. Begitu mi kapang. Begini mi nasib, kodong, kalau pengangguran ki, 10 ribu diduai.